Tapi itu tenang juga sama Bapak ini, pasti dong, kalau udah kurang apa jalan Bapak. Tapi ini yang kurang nih, saya mau kurang jauh dari Bapak ini, udah mulai berpikir nih, saya punya besar yang lebih. Jadi terima kasih Bapak ya, Bapak ini, itu bukan yang mau bersenang. Terus nopo sejarah horas nasiam napuran nami, ijai ma sirata, saya berikan nama dia manusia yang kene, saya belum tahu nami, selain mahal nami, yang tahu nasiam, dapat pansarian i perdana. Terima kasih ma bagi nasiam. Terima kasih, Bapak Tuhan. Iya. Isi gol di horas kot, horas kot tadi. Kot. Ya, terima kasih Bapak Ibu kita terlibat. Jadi sonari kalian di rumah Saros.